Chv́ngshìng we nvmchv̀ng rì, dvni rø dø we gvray dvbù mungkà Luka lèga 17 tut 11 kèní 19 cì yv̀ng, Yesuí mv̀nggv̀ngí zā we dvcé gǿ svng dvbà nò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Mv̀nggv̀ng vnàí dvrukké we, mv̀nggv̀ng vnà vl we, vgvp we dvcé gǿ nø Yesu kaq angmaqí yà ngò rvtø̀ taq kadø røtø má wa nø, Yesuè, vkàngpèá nøngmaq svng dvshá èzāshàe wa nø, angmaqí Yesu svng wedø vkàngpè svng røtò svng nøngmaq tá lúnshìe. Nøngmaq kaq dvshá èzāshà wa nø røtò lòng nø, vkàngpè yv́ng svng vjú røtò tvrà yv́ng shvlá vtv̄ng we, nøt cipshì we nøt rø̀m taqkèní vjú røtò kà gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq vjú røt we rvtø̀ taq gvray kaq nøngmaqó vmíng vkv́ng taqkèní angmaq gvray kaq vmíng nvng wedø røtò wa we mvdv̀m, nøngmaq nøt cipshì we nøt rø̀m taqkèní gvrayí dvshá zā lóng dvpvt, nikchaq we nøt rø̀m taqkèní røtò wa we tvrà nø, gvray mvdv̀m yv̀ng téwà pø̄ we vjú røt kà tiqmè íe wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vjú røtshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng nø gvrayí nø angó dvshá zā we, mvré zā we nøt taqkèní nøngmaq kaq jejú rì èzíshà rvtnø íe. Wervtnø vkàngpèá nøngmaq svng dvshá èzāshà v̄le wa nø, mv̀nggv̀ng nvng vgvp we lún we vsvng rì wedø røtò kà íe. Nøngmaq mvrà vl we rvtø̀ taq, mvrà vlē yv́ng we rvtø̀ taq gø vkàngpè svng, vkàngpèá nøngmaq kaq dvshá èzāshà wa nø, kadvgvp í gø vjú røtshì rà we svng gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní cì yv́ng nø Yesuí ya mv̀nggv̀ng vnà dvcé gǿ svng kadø vl má wa nø, èdi yv́mnøng nø, namaq góng nø shvrungshúrì svng dvtanshì yv́mnøng, a nø Yesuí wedø shø̀ nò tv̀ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Ya mv̀nggv̀ng vnà vgvp we dvcé gǿ svng nø Yesuí vzv́ng wa angmaq kaq wedø dvbā nò lòng, dvbā nò mìí nø shvrungshúrì svng èdinøng, dvtannøng wa nø angmaq kaq wedø shø̀ nò rvtø̀ taq, ya mv̀nggv̀ng vnà vgvp we vsvng rì nø wedø tvrà yv́ng wedø di we, shvrungshúrì svng di we rvtø̀ taq angmaqó mv̀nggv̀ng vnà rì nø dvbānv́m mì wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Ya mv̀nggv̀ng vnà vgvp we dvcé gǿ nø angmaq kv́mnøt taqkèní Yesuí shø̀ nò kà svng kv́mnøt taqkèní vtō nø shvrungshúrì svng dvtan lún dvpvt di we rvtø̀ taq tvrà lvmò yv́ng wedø mv̀nggv̀ng vnà dvbā nò tvrà íe. Nøngmaq gø gvray svng di we tvrà, pvlacè tvrà yv́ng, niq vrv́m cúnshì we tvrà yv́ng kv́mnøt taqkèní nøngmaq Yesuó mungkà kaq kv́mnøt taqkèní die, kàngpè nvng kv́mnøt taqkèní die wa í nø nø wedø dvbā nò mòngzø̀l rì nøngmaqó dvciq yv̀ng niq vrv́m lúnshìlv́m tvrà v̄le wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcø̀m cì yv́ng nø mvrà vdá we vsvng rì kaq vsvng í nø vgā mò mvshúngshì we tvrà v̄le, màtō tvrà v̄le wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Ya shvrungshúrì nø mv̀nggv̀ng vnà vgvp we vsvng rì kaq kadvgvp í nø gø màtō vgā mò tvrà íe. Inìgø gvrayí nø angmaq kaq vtō, angmaqí røtò svng gvrayí nø vtō nø angmaq kaq mvré zaqnøt taqkèní dvshá zāò nø mv̀nggv̀ng vnà kaq dvbānò wa kà íe. Nøngmaq kaq gø mvrà dá we inìgø, nøngmaq kaq dvgvp inìgø gvray kaq nøt cipshì we nøt rø̀m taqkèní die, gvray kaq vtōe, gvray kaq røtshìe wa í nø nø gǿ vrv́m svng gø gvrayí nø wedø mvré zāò nø dvbānò vtō tvrà v̄le wa mekaq ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshà íe, shvngbe kaq wa.